İstanbul'da. Koro baş ne wi. Aa, İstanbul çok güzel. La ayb en şey koy, Lucia taka beni. İstanbul sıcak değil mi? Çekeli sîya wa Zayda. Ti nî. Wellahî nê, wellahî ti sipê ya. Wellahî ama işte çekeli. Zayda sîya ya sipê wa? Sipê, sipê. Wele ti sipê wa, ti otir rind a. Ti çend serre, Zayda? Epî lepî. Ha! Ha! Ê la wele kiçî nîyê birnên, perxwêj nîyê bin, kiçî nîyê birnên. Nê nê, vazvina wele perxwêj nîyê bin, kiçî nîyê birnên. Enê tê kiçî nîyê birnên. Perxwêj de îna. Babam diyeruz niyeruz kiçî nîyê birnê. Serbest bin mi ra perxwêj bibin. Serbest bin. Îna do ma aw nîyê birnê heta siba. Dorê ma ma siba birnê. Vazvina serbest. Dayba aspicî spermet. Aspiçin werke aspiç bibin. Aspiçin çin îston bin nîweşî bizda. Aspiç, aspiç hol. Allah o çağa aspiçin însan hana şin ya aspiç sağlayın iş. Allah Allah. Wellahî hemen nêtikin. Sağlayın pala aspiç. Başki. Eke başkin, eke kızma doğru da evin, bunda başki senin aspiç senin. Evin var ki bebişme kod bidi. Allah teyst Allah. Na. Teke şin kî. He. Ha. Îte têne kî se kî. Ê la îte se kena? Îte da qebeyê dî tê da dawet tê wa. Min nêhewinên. Îte nêhewinên diş. Îte heskîn kî. Badi bari kiçik kiçik. Qasî yo mercele mi ra hes nikîn. Evet, hes. O pitnê jî.